Hi, hello, namaskar, appí:lopé kumpa:sudung. Silo orokonpé video sém bonaidungku. Ngo silo Jonai gísa:pénnídung. Ngok karondé gísa:nammé bulo mane ngok ajinoké aodém silo Aadhaar card correction ibokakupé gíyé. Édémpíla tolopé gísanggela silo Aadhaar card dém correction ibopongkakupé émna. Édém bulum nolum ajo:ko tolo bazar to:pé ajo:ko gíyé, édém bulum nolum dekaibinam légang silo video sém bonaidung. Odokké silo tolopé sapope édém nolu ka:la du:toka. Gínam kílíém sin dekaibilagi, ajin babu sin gíminyé, dílo édémpíla nolum silo video sém bonaibidung. Odokké video sém sin skip ma:pé end lo ka:lu:potoka. Odokké idé ngok bro, sokkém correction iyéku Aadhaar card dém. Hi, bita. Hi. Silo Aadhaar card correction kokulo gíyé ngolu. Odokké tolopé gípí:poyé. Odokké tolopé gípí:gela video dekaibiyé. Skip ma:pé lutok. Ngo sin bag la:poyéku. Supag ngolu ukum dokké duglen na gíra gua, ajin babu dugla gíra neta. Odokké sé ngolu duglenko lambédé bo. Finally sé ara: so:pé gía:takbo. Tani rongamna dung, silo bazar mane pida. Odokké tolo video to bimayo, dekaibimayo, nolum gílen gekula video dekaibiyéku. Ka:lutoka, sé jaga sé dík moja tagji. Aadhaar card correction koko télé. Finally, tolokké gílen gekula ngolu so ajo:ko dukan sok bazar motok. Odokké ngolu sinta tobo, odokké supag ngolu gílen gekula seppol rébipoyéku, odokké. Édém sin dekaibiyé, ka:lutoka nolum. Ngo gíra:na dekaitoma. Odokké supag direct pé ngo seppol rékolo kapoyé. Finally, odokké so:pé gípí:takbo dukan so:pé, seppol dukan so:pé. Sé kosém seppol répoyé supag sé dukan so:pé. Télé Jonai tokké gítok gekula so Junkarang so:pé gídungku, o Bijoypur so:pé. Sorry, Bijoypur so:pé gídung, Bijoypur sé Kumbar bazar solila dung, píla so:pé gía:dungku. Ka:pongkai arang alo. Arang além gía:la ka:pongkai. Ngo bazar ara: sok gíanggela narikolko répoyé émna lutok. Narikol 20 kumé kumé odang émna kida. So finally narikol dém rétag, 1 tangko kumé kumé odang narikol 20 dé réto. Odokké so dukan so odokké ini dukan so rédung. Odokké gumbalok kumé kul dekaibiyé. Dere bang odokké. So finally odokké ngo ukum so:pé gípí:takku, ngo kum sin rétoma, just narikol ako rébomtakku ukum so:pé. Odokké silo ngoluk do:lung sé sém ima:do, mane uruwa iyém dak maldo panti pan, odokké silo uruwa iyéku. Édémpíla édém bulum sin nolum dekaibiyé, supag ngo sin oropaké poyé. Odokké ngo gípí: gekula ukum tokké so:pé gítoktungkubo. So ngoluk member kílídé mane so pita bajila dung, édém bulum nolum dekaibikunam légang so:pé gítok gekula video sém bidungku. Odokké sé pita dém, ato nolum ka:líkpo. Sé pita dém odokké bonayémna dung. Sé odokké bajinamdé. Sé odokké dík bajilentag, bajiyé débo na. Aru bajitíla dung. Idé Rima abu bajila dung. Ka:to. Odokké élé ngoluk member kílídé. Sémpé ami pomna dung. Élé odokké ngolukké koyo sompa tékdukka, édém nolum dekaibito. Odokké sompa tékdug gela supag oying ke:tubo. Édém odokké nolum dekaibiyé, odokké supag ka:polai oying além. So supag odokké idé sompa dém lang ongom mojapé bonaidung. Ka:to. Direct supag. Ka:to. Mojapé. Ngolukké member kílídé gíkumsu gekula silo dokunam niyomdé midung, dokupé dola émna dodagku. Édémpíla so mane ajo: ngolu gíkumsula dungku, nolum video dekaibikunam légang som ngo sin gíla dung. Supag odokké koyoké oying ke:namdé oboka, odokké supag ngolu so apin dopongna tesudubo. Odokké apin, odokké isa, odokké nidu. Odokké ongo ajiné lang sompa, odokké mobaké atag. Boriya atag. Jul. Jul kokké odokké nolum donam dém dekaima, odokké sém nolum so:nggab so:nam dém video dekaibiyé. Odokké namaskar, nolum ngo silo lokké video bonaibidung, sé Dimasa bonaibidung, sé ngoluk Dimasa. Odokké yamnen gela, olo potar olo uruainam, yamon gela, olo yamnen gela, nolum dekaibiyé, ini ma:pé ka:lutoka, odokké silo, olo kida bure be, mo darling be. Olo silo olopé yamnen bomkapé gída, édém ka:lutoka. Finally, odokké ngoluk mante ngido soman ngoluk ké mondir. Oi, ekdom. Oi. Adoi. Finally, odokké ngolu so:pé gípí:gela, odokké ngoluk video dekaibidungku sé ngolu supag. Ngoluk so mane unsori guriyéku, so édémpíla édém bulum nolum dekaibipé. Sé ngo sin video sém skip ma:pé ka:lutoka. Odokké camera kamna mobile phone, age video bonaisilu, mobile logok kai gela, rikan gela. Selfie ké torch kama. Odokké supag nolum direct unsori gurainamdém nolum ngo dekaibiyé. Skip ma:pé ka:lutoka. Finally, odokké ngolu olo uruai gela so:pé gía:dungku. Odokké so pitang silo bajika, pita bajinam kílíém sin dekaibika. Odokké sé Mitali. Hai. Odokké sém ngolu pita doyé, odokké sém pakka Bihu hek, odokké buluk party sin ka:polangka. Sé odokké supag gíkumsu gekula ngolukké member amé koka lokong dori supag so pitang bidungku, pitang ordungku. So mane pita jamníkula. Pita jamníkula kapai pakka. Danger torla pita hai. Finally, odokké sém nolum édém bulum dekaibito. Odokké sémké video dé sesé bo. Odokké nolu kapé ka:toji, like, comment, share aru subscribe pénammé koin pansuyoka. Odokké next video do ríksulangkupé. Bye bye, tata. Bye. Good night. Bye, guys. Odokké Rima abu sé. Kaba gai ma? Idé. Bye bye.